Salam waria. Salam waria. Siapa? Salam waria. Salam waria, sini, sini. Anak sini lagi. Salam waria. Apa salam, salam waria? Hei, lu kira gua waria apa? Lah, itu kayak waria. Tapi data, bentar dulu. Kata PRT itu waria katanya. Mana amat waria? Jangan gitu dong. Sama lu punya waria? Lah lek wong tayu. Lah, lek wong tayu. Lah wong putih aku ya tayu. Pikir-pikir dulu. Lah wong tayu. Mana ya, Pak? Lah lek yo yo. Masker, kau drive kau ada ucap? Bapak mana? Lah, ada punya. Pak, dia kira tidak baca apa? Lah, waria. Tolong pulang.